Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa i sabi, da den yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu, di wi e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. We sende wan odi gi ala den gaaman fu den libaliba, ede kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi, den Ingii baala fu wi tu, anga ala den gaaman anga den kabiten fu den. We sende odi gi den. Ala den sama di lasi wan sama fu den, gaan dyuman de, te go, taa fasi á de, solanga we libi, a so a sa de. Den sama di siki, we begi Gadu anga ala den bun yeepi gi den, fu den kan opo kon taampu wooko a tapu den futu baka. U abi den fanowdu. Den sama di fende wan lobiwan, anga a ten ya, ne toku i go fende wan lobiwan, ma ná oli fu a lobi. Arkiman, wan toli te u kon ya, da nownow we si taki ogii. Arkiman, den langa ana baya ná e meke krab. I mu poti i ede bun. We fu na dede sama ede e fufuu, da san na du fi i ya? Den ede fu den man di den meke poti, den du fu Sylvester anga du fu Desil. Den man ya go daai a neki, den booko teke. Wi á sabi pe den o kisi ede, o gwe go du anga en. A sani di den meke, denki den man ya fu di den du sani gi kondee. Ne i mu abi a deki ati de fu waka go koti a neki gbam puu na a sani di den poti en de. Luku ogii de no. Da i á e feele taki a dedewan di i teke en ede e luku i dun. Arkiman, nono. A fufuu a ini a kondee ya, ai moo ogii dei anga dei. Den manengee, mi e taigi u. Arkiman, ná data, ma a sani di den e kai hei buulu. Hei buulu na a leeftijd. Dus we begi, go a data go check efu i na a buulu ofu i na a sukuu. A buulu, ne en na a sluipmoordenaar. Fosi i denki, i buulu a hei. Taa sama, fa mi de ya, te du fu mi hei mi e fii. Ma i abi taa sama ná e fii. Fosi i denki, da buulu kisi i, a naki i towe a doti. Ma a ogiiwan di a o naki i towe a doti kaba, i e puu buulu a nosu ofu mofu. Da i á o taki moo taki i á be e go a data. Na bakuu kii yu. Na a famii bakuu kii yu. Na a uman di i go miti anga en, di i man go miti anga en de, ne en go a sani, go teke meke sani kon naki i kii. Meke i e puu buulu, ai puu lebi wataa a mofu so, zulu anga en nosu, bakuu naki en. Terwijl ná bakuu. Na di u á e go test luku, u abi a hei buulu de. En te a buulu naki yu, yu o puu, i mofu o kron, ofu yu e puu buulu a mofu, ofu taa sani, beroerte. Da yu o taki na sani kii yu, na takuu sani, na takuu sani. Go a data go check. Den manengee, u go check a prostaat. A pompu mu e wooko bun, go check en. Di i si i be e pisi sara, i too be na, i e wani doo a patu. Ne nownow na tiri, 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 tiri pikinso. Waka go luku a prostaat, taawan e taki a ná o go. Bika a á wani sabi enke a abi a siki de. Arkiman, fu a siki de, di a a i sikin kaba, a de. A ná di i á o go test, da a o gwe. Moo i go test fuuku, moo den si en, moo den sa yeepi i. Dus we begi baa, den uman na a baarmoeder. U go puu a baarmoeder, ná go syen taki i e go opo futu gi data. A betee i opo futu gi data, woo. Da i libi langa. U go meke den opo futu, meke den kaabu sani puu, tyai go a laboratorium go test fu u na a baarmoederhalskanker. Den manengee, mi e begi u, den e kai gi u, u masi bobi. U masi bobi luku fu efu i si sii. Den uman, u poti a bobi gi den man, meke den masi. Ma a no taki wan taki mi e teke en masi gwa, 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 gwa. No, ná dati mi taki. Masi masi so, efu i si sii. Uman ya, mi e si en poti a bobi gi a man, meke a masi masi, masi masi suku sii bia. Te i si wan sii, i taki, a sii ya, mi á be si en ya, frow, san na disi? Masi go, ala den tu se, masi masi kwinsi. Ma no go kwinsi gbiyo, fu ati a uman, ná dati mi taki. Pinsi. Arkiman, wan kondee be de, ne angii kon a kondee. Angii kon, ne den kii mama gi pikin, pikin nyan. Den kii mama gi pikin, pikin nyan. Ma fosi u go doo, u kon go aliki wan poku so kolo, u go diingi wan mofu wataa, da wo kon a i baka. Kaba di mundu, kaba di mundu, kaba di mundu. Den ta koti den pau, ta sudu di wata, ta poi di du. Sembe ta siki, sembe ta dede, sembe ta malingi, malandia ta siki. Biri ta kai wolo, de sembe umatu, ta begi lanti, malandia ta ye. Alikiman, mi kon a u baka. Leti enke fa mi be taigi u, pikin nyan. Ma di den kii pikin gi mama, mama á nyan. Den kii pikin gi nyan mama, mama á nyan. Alikiman, da den dei ya, da yu e leisi a ini kranti. Nyunsu e taki, taki wan frow meke aanrijding, a naki anga wagi, dede. Den taki san meke a dede, a hii dei, a hii neti, a be de anga en pikin a ziekenhuis, en pikin siki. Ne a be de anga en pikin a dataa osu. I sabi taki son dataa osu, te i pikin siki da i sa tan anga en de. A dati a be du. A mamanten de, a be go teke koosi fu daai kon ne en pikin baka. A pikin dede. Alikiman, luku san wan mama e du gi wan pikin. Alikiman, da te i sidon da yu e luku, da yu e si fa pikin e libi anga en mama tide. Yu e si fa pikin e du anga en mma. Pikin, yu di abi wan mma ete, mi e begi yu, alwasi san a du anga yu, go a yu mma. I ná a leti a yu mma, yu mma tyai seibin mun ofu neigi mun, a gi i bobi, a du sani anga yu, a puu i tyobo, seeka yu, beina a sa teke dede gi yu, a dede a teke gi yu. Somen wan fu den go meke pikin, den á daai kon moo. U de ya, mi e begi yu tide. Efu yu abi wan sani anga yu mma, efu yu abi wan sani anga yu mma, alwasi yu mma du wan sani anga yu, go a i mma, da i taki: mama, mi kon luku yu. Alikiman, di a ná o de moo. San mi e taigi i, di a ná o de moo, yu o kee omen leisi. Somen sama, te sama dede, efu ne en pikin dede, efu ne en mma dede, da omen sowtu kee de. Somen kee yu e kee fu di i be libi takuu anga a sama fi i, fu na yu mma di i be libi takuu anga en. A dede, yu á fende a kansi moo fu du san i be mu du gi en. Yu á fende a kansi moo fu begi paadon. Yu á fende a kansi moo. A daarom meke fa u de ya, alwasi a uman anga man, ne yu e dyombo a sitaati, no gwe anga atiboon. Bika yu á sabi fa yu o kon a osu. Alikiman, da yu e kee, sowan e lolo a doti, na fu fa a be libi anga a mma. Sowan e kee, ai denki taki fa mi o beli a sama fu mi, fa mi o beli mi mma. A wan kee dape. Sowan e kee lolo a doti, ná fii a fii so, na a momenti de ná a fii kee ai kee, na fa a o beli en mma ai kee. Yu abi wan taawan baka, son leisi yu á e man kee. Di a be miti mi, mi á be man kee. Dati mi mma be gi mi a kaakiti, mi be sa beli en. En di mi beli mi mma, ná mi wawan, ma mi taampu a fesi anga den sisa fu mi. Di u beli mi mma, 8 dei, ne a kon gi gaantangi fu fa u beli en. Sowtu kee yu o kee? Te yu mama dede, sowtu kee yu o kee? Yu o kee omdat a hati yu, bika a kee dati de. Son kee yu e kee na hati ai hati, bika i du sani gi yu mma, yu lasi yu mma, yu á o fende en moo, bika i mma be de yu mma. Ma yu á mu kee omdat i be libi takuu anga yu mma. Yu á mu kee omdat yu á man beli yu mma. Di mi be e kee, ná wan fu den kee den kee. Mi á kee taki mi be libi takuu anga mi mma. Mi be kee taki a á sai mi, a mi á du nofo gi en fu san a be du gi mi. Mi á be kee taki mi á man beli en. Tide na a dei, yu mma de a i se ete, i dda de a i se ete, den de anga i. Te mi e taki mma, ná mma wan, dda tu, ala den tu de a i se. Te den o dede, fa yu o kee? Tide yu abi a kansi ete. Mi ná abi en moo, en mi ná a spijt fi en. Mi abi spijt fi en taki mi mma dede, ma mi ná a spijt fi en taki mi á du san mi be mu du gi en. Pe i taampu? Te a ná o de moo, te wan fu den de ná o de moo, pe i taampu? Iseefi denki, pe i taampu? Iseefi go bestudeer, pe i taampu? Ma mi e begi wi. Mi e begi wi fi i taampu a pe i mu taampu. Alikiman, da yu e luku wi enke busikondee tide, fa u taampu anga useefi. Wi o go aliki wan poku baka, enke u diingi wan mofu wataa, want den o taki sani. Kon miti wiseefi, ondersteun useefi. Dadelijk baka. Aye, di ngwanju kama ma, e, ma. Den sani ma, e, e, ma, Masaa Wewe, ba ten kai Masaa Wewe, ba ma. Masaa Wewe, den bose, a sende mofu gi Dda Gaso, a nyan liba, a nyan Ndyuka liba anda, e. Lowe man panso ma. Sa tu yo kani sinenge ma, den ye weli langa tya baka ma, ma. Ayo di Dda Gaso ko, e, e, ma, ma. Masaa Wewe, ba a piki en taki ba. A piki en taki, a o teke busi komopo te na anda, pa u mofu fu te na mama u be. Ne di Dda Gaso ko, a bali pikin wan o gaanwan wali kono meke u sidon meke bangi o. Di ngwa sa na mama, dati wani taki ma, mi abi mi odo a ini a busi, mi abi mi sani a ini a liba ma. Aye, mi tyatya de a ini a liba ini mama. Fa mi pai koto de ya, mi e membee den sisa pikin e ma, pe den o koti go moo no. Ee, den pikin fu mi e ma, pe den o koti go moo ba. Ma fa mi koto de ya, ee, pe mi o meke boto moo no ma. Bika di mi de a ini a Ndyuka liba mama, ee. Na mi boto ne na mi wagi, ee. Dati meke den pikin wan taki: Pesi a de moo, no, mi ná o lomo. Mi ná o lomo, pesi a de moo ye, mi ná o lomo, Gadu, pesi a de moo ye. Mi ná o lomo, pesi a de moo ye, mi ná o lomo, pesi a de moo ye. Mi ná o lomo, pesi a de moo ye, mi ná o lomo, Dada Gason, gaantangi fi i. Mi ná o lomo, pesi a de moo ye, mi ná o lomo, pesi a de moo ye. Ayo, mi denki taki, di mi o lowe komoto, ai nyanju kaliba. Amazona liba janda Gadu, Baladili liba Gadu. Dati meke mi taki, loweman Panso, Gadu, mi ná o lomo, mama luku, pesi a de moo ye. Kaba e. Mi ná o lomo moo, no. Ayo, bai lowe, mi ná o lomo, Kosoba, pesi a de moo ye, mama, mi ná o lomo. Pesi a de moo ye. Kote bi e sa tu wi o, sa tu wi o, kani si nenge gangado, gangado. Loweman Panso, mi ná o lomo ye, mi Dada Gason, jai nyali banda Gadu, Tata Sweli, jai nyali banda ye. Dati meke, pesi a de moo, no, ma, mi ná o lomo, no, we ba, u kaba na mi o tan na ma. Pesi a de. Ayo, masa, we. Arkiman, wan kondee be de anga suudati. Ne a kownu kai den kon wan dei, arkiman, a toli di mi o gi ya, ala sama sabi a toli ne en fasi. Dus te mi e gi en, ne a kengi pikinso, yu á mu taki mi lei ofu san, ma na a seefi pasi u e go. Ala sama sabi en ne en fasi. Ne a kai den kon, ne a taki: Ala wi ya, u mu kii den gaansama fu u, fi i abi gaansama fi i, i mu kii en. U mu kii en. Den taki ya. Den gwe, baya den kii o. Buulu na a kondee, nowtu na a kondee, den kii den gaansama. Wan boi nomo be de, a go ne en gaansama, a taki: Mi gaansama, kownu taki mi mu kii wi. Ma mi no man. Den akisi taki: Boi, di kownu sende yu fu kon kii u, san i denki, san yu o du? A taki: Mi mma, mi á man kii wi, bika mi abi u fanowdu. A tyai en mma, a go kibi en. Taa mamanten, a kownu kai den, taki u kon de taampu a rei. Den taki: Sama kii en mma? Den man taki: Ala u ya kii mma. Taki: Ala u ya kii u mma? U gaansama, na mma wan, i gaansama? Taki: Ya. A taki: We, mi abi wan wooko gi wi. Ala wi ya, tamaa, u mu meke wan keti gi mi fu mi poti a mi neki, ma a keti mu meke fu santi tetei. Nanga santi u mu meke a keti. A tetei, u mu meke en wan tetei, da u meke en wan keti fi en. Ma nanga santi u mu meke en. Taki. Ala den gwe. Di den gwe, tamaa mamanten den kon baka, kownu kai den. Taki: Sama? A akisi ala, taki: Sama du a wooko, i du en? A taki: Nei. Disi nei, te a doo na a lasiti wan. Ne a taki: Mi kownu, mi du en. A taki: Fa i du en? A taki: Mi kownu, a santi tetei di i sende mi fu mi mu meke wan keti anga wan tetei, da mi meke santi tetei anga en. Yu na kownu, i gaandi moo mi. Teke a santi, da i soi mi fa mi mu meke a tetei anga en fu meke a keti gi i. Kownu taki. A taki: Boi, san i taki? A taki: Mi kownu, yu gaandi moo mi, i koni moo mi, i bigi moo mi, luku omen kondee i abi, luku omen suudati i abi. A santi tetei di mi mu meke, soi mi, mi kownu, fa mi mu meke a santi tetei fu meke a keti gi i. A taki u kolopu gi en. A taki: Boi, yu á kii yu mma, i gaansama, yu á kii en. Go teke den tyai kon. Den go teke, a boi go teke en gaansama tyai kon. Kownu taki: Yu anga yu gaansama abi wan deel fu a paleis. A ya u e tan te u á de moo. Ala den di kii den mma, den ede e go na a bongopita. U e kii den, bika den don, den ná a fusutan. Santi tetei. Busikondee pikin, mi wani akisi wi tide efu u abi gaansama ete. Bika den yuu wi abi, den abi den yeepi di be tyai den kon na a kondee ya. Den abi den yeepi di e tyai den te enke now. Professor, doctorandus, ingenieur, ala den anga lebi katun na ana, luku den. Mi gwe te a India go studeer, Professor Row de anga en lebi tetei. Den á kii den sama di sa meke santi tetei. Tide na a dei mi wani akisi busikondee, pe u gaansama de, en efu u man meke santi tetei. Arkiman, saide mi e akisi wi? Te u luku nownow pe u taampu, da u e akisi useefi taki pe u e go. Arkiman, mi daai den poku, u yee den. San mi e begi wi, u no mu du sani fu papa Gazon daai a ini pe a losutu. Fu Da Gbagbo daai a ini pe a losutu. Fu papa Forster daai a ini pe a de nownow. Fu den no mu taki na fu soso. Fu den no mu taki na fu soso, a betee mi be fika den, a betee. Yu á mu taki en. Arkiman, mi di sidon ya, yu di e wei a dasi anga a yasi de, omdat den lon anga yu. Ná fu den ede den lon, bika fu na dati, awansi fa a saafu be bigi, da den be e tai teke en. Ma den be lon fu mi anga yu. Mama Pansa tyai alisi a ini en ede fu mi anga yu. Ala den bun yeepi tyai den gwe fu mi anga yu. Den paandi a baana, tide a goo, den kai en loweman baana. Den lon anga wi, taawan te den no man moo, den be naki u ede kii, fu u á be go a ini saafu moo. Den tyai u lon, u abi a busi te enke tide, u e wooko gowtu, u e wooko udu, u e wooko ala sani, u e onti, ne a fii u e kon gebruik. Da tide na a dei, da u mu akisi wiseefi. Arkiman, a probleem di busikondee abi, fa mi sidon ya, ne mi o taki wan sani, da ala e daai gwe a politiek. Luku a man, a sowan kleur a abi. Omdat u de ini wan tunnel, u abi wan tunnelvisie, u de ini wan low, enke den loko, sama go a buitenland kaba, vooral ini Frankrijk, den loko a ondoo doti den e rei, da te i taampu, da yu á e si se anga se, na wan pasi nomo yu e si. Den wei sani gi wi enke asi. A so den wei gi wi. A so u e si a politiek nownow. Te dati taki, a á bun, bika a de a mi partij. Arkiman, da yu e sidon a i balkon, yu e teke wan winti. Yu e teke wan winti, da yu e yee wan nyunsu. Da yu e yee taki, sani, nota van wijziging sende go na Assemblee fu kengi seeka goon leti. Da te yu luku da artikel 3, mi á sabi Hollands. Da yu e leisi, da yu e akisi i pikin taki pikin leisi gi mi. Yu e akisi yu uman taki pikin leisi gi mi. Yu e akisi wan neerlandicus, da den sama di sabi Hollands taki leisi gi mi. Ma na a seefi fasi den e kon. Na a seefi fasi, da yu e dyompo opo, da i bee bigin e nyan i, i nosu e nyan i, i ede e nyan i. Arkiman. Goon leti ná e seti a ini blessuretijd. Goon leti ná e sikiifi kon a ini reservetijd. Yu e pee wan futbal, a bal e pee 90 minut, da kande ref gi 5 minut extra tijd, da na a 5 minut de yu wani seeka goon leti, a no kan, nunka, noiti. Te mi kon a radio ya, mi nái kon fu kosi busikondee. Noiti, bika mi á koni moo wi. Mi e kon fu naki wan ana makandii fu yeepi. Daarom meke mi e taki te mi kon ya, kosi mi, ma ná kosi mi mma. Ná kosi mi gaansama. Bika den á de moo, ma mi ná o fika miseefi gi yu fi i kosi den. Bika efi i du dati, da mi anga yu na ken u o paati, na singaasi u o koti paati. Bika a mma de, mi á e meke kalapu anga en fu neen, mi á be e sidon ya. Te den gaansama be e wipi wi a wataa, ná be fu ogii ati den be e wipi wi. Den be e wipi wi fu leti u libi. Den be e wipi wi fu u á sa dede. Den be e wipi wi bika u be mu kon toon wan sani gi den a ini a maatschappij. Soleti seefi tu, wi di sidon ya, u taki fu goon leti, ná kosi u e kosi sama. Ma na fu na a fii, babun sikin a babun te. Efu na yu osu taki, i bee taki, i pikin taki, mi á be o taki en. Ma busi goon leti na fu ala sama. Mi di sidon ya be de a ini. Ne u seeka poti omen yali, ne fowtu meke, den lever a blessuretijd, extra tijd. A á go doo. Omdat a sem fowtu di sama meke, yu á mu meke en. I no mu meke en da i kon soi taki den dati be du en tu. Te yu o go teke wan uman, yu abi taa manengee ya, i begi a uman omen yali, a uman abi en man. A abi kande a uman di abi fo pikin. A uman de ná abi en bun. Da yu e begi a uman te a uman fika a man fi en di a be abi, di a kon a yu. Da yu á mu taki moo taki, frow, te i didon na a bedi, na a bedi ya taanga so, na a tafaa ya abi olo so, na a osu e leki so. I ná abi fu taki dati, i de a ini a osu kaba, i teke a uman anga a leti, na yu mu losi en op. A yu mu losi en op, da i no mu kon leg mi uit taki a man di be de a fesi no du neks. Efi i be sabi taki a á be o du neks, yu á be go begi a uman de. Sensi ten ne i de na a uman de baka, feifi yali yu e begi en, we now a de fi yu, a luluu gi yu. A luluu gi yu, a i mu solugu en. Da i no mu kon leg mi uit nownow taki, saide a taa sama á be du dati, saide i fosi man á be bai eisikasi gi yu, saide a á be poti airco gi yu, a yu o teke a uman now, a i mu du den sani dati. Te i luku, dan, te mi kon dya, da te mi taigi u taki scenario pe u á e biibi. U á be biibi, to? U e si en kele. Arkiman, wan suudati feti be e feti a wan kondee. Ne a bigiman seni a generaal go taki go luku san e pasa. A di a go luku, ne a taki a den sama fu mi e ligei. Mi kisi den tyai kon. Taki, i eigi sama ne i kisi? A taki ya. Efu mi á be kisi den, den be o booko a goontapu. Ne a luku taki na mi sama, mi kisi en. A bigiman, a veldmaarschalk, a generaal, a abi a suudati de wapu, poti konopu ne en. Saide a poti konopu ne en sikoo? A si a set fu a generaal. Arkiman, wan sama o gi i taki luku, a problem fu busikondee ya, na i mu losi en op. Da fu baka dati, da ai pusu wan nota van wijziging kon gi i, sa. En a problem di u abi enke busikondee, da u e feti. U e ligei anga useefi. U no man si taki na wan set. U no man si taki na wan set a man toosi gi u, sa. U e feti, u e ligeri, u luku namo pe u kai, u á luku pe u naki u futu. A problem fu busikondee di u abi, u á luku pe u naki u futu, u e luku pe u kai. Te enke now, u e feti anga useefi ete. Terwijl u e feti anga useefi, a kondee fu a president e kon opo wan ziekenhuis a Saanan ya. Da den ziekenhuis di u abi ya, u abi nofo ziekenhuis. Den ná a deesi, den ná a data, den nái pai den bun, da yu o kon opo wan nyun ziekenhuis. U e feti anga useefi. U nái si moo, sinda blind. U e luku ma u nái si. U e arki ma u nái yee. U e taki ma u nái fusutan. Babylonisch, u e taki namo. A dape a man lobi wi, a so, a dati a wani. Na a set di a wani. A pusu en gi. Nownow, da fi i no luku, ne san u du, di a pusu en gi u, ne u hap. Ne u hap. Ne u hap. Bika u abi en fu seeka, na u problem. Arkiman, da a sani di a man de du, efu u á mu kosi taa partij, VHP 20, NDP 16. Efu a sani dati e pusu en kon, ne u no denki doo. Eigenlijk u mu begi Gadu taki a sani no behandel a ini parlement. U mu begi a Gadu, u mu begi anga ala den bun yeepi. Omdat i no, te yu e pee bal, ma i ná abi a meerderheid, yu á de a fesi, da i no mu wani du sani taki te a o go ape a o corrigeren. Nei, wan libisama e verander enke blad. A uman di yu e nyan, di a ini osu de, tide a taki a lobi i, tamaa á lobi i moo, a seefi so di a diamantu. Da sani fu pe i libi de, gaansama taki i no kan toosi anu go a ini libisama, yu anu de a ini sama, da yu e naki en a mindii ede. Efu i teke a sani ya go, ne i go poti en a ini parlement. Leisi artikel 3 bun. Ne i go poti en, ne bijvoorbeeld i poti en kaba, ne en vergadering holi. Ne den taa sama taki mi o puu en gi, 20 plus 16, a omen, na 36. Na 36. Da a wet de neem aan. Da busikondee kaba a mundu. Da busikondee kaba a mundu. Da yu nen de a ini buku fu pikin fu pikin. Taki na yu de a ini poli busikondee sani. Na yu meke u mu e lowe ete. Koto kamba taki u á man lowe, ma na yu du meke u o lowe ete. Na yu du meke u o lowe ete. Bika u á denki. U á denki doo. U denki taki ala sani di u, te u e de a tafaa e nyan, u mu denki fosi u vorm regering. Fa a man disi be e taki over unu. A regering di vorm ya, ná lobi regering. Politiek na zakelijk. Ná lobi a man lobi so. Fa a be abi fanowdu ya, eigenlijk a di a man du taa fasi. A taa fasi no de. Anders i be de buiten. Busikondee be de a doo. Ná fu lobi, ná fu lobi meke den kon suku i fu wooko anga i. En a man disi, mi taigi i taki den abi professor in manipulatie. Pe i e go studeri fu manipuleer sama. Den leider fu unu, go leisi den buku ya. Geheim van oorlogvoering. Hoe beïnvloed ik iemand? Hoe maak ik vrienden? De verraad van Venetiaan. Den sani di mi e gi, macht. Den sani di mi e gi ya. A truc fu vergadering, den 10 truc fu vergadering. Den sani ya na buku di i mu abi ini i la. Mi abi den, ma mi nái leni buku, dus u ná a fu bel mi. A den titel mi e gi u fu u leisi den. U go sidon, da u leisi den. Go leisi den buku ya. Da yu o si fa sani e waka. Omdat yu abi buku fu manipuleer sama. Yu abi studie fu manipuleer sama. Den man e yuu bureau fu manipuleer yu. En busikondee, a hei, hei, ha, ha, u mu fika en. A sani di a man de e taki na zomaar, u mu fika en. Te seefi te i vijand, i vijand, fa u e go a rechtszaal ya, i enke afukati. A taa getuige, yu abi de charge anga à charge. A getuige di OM kai kon. I kan kai i kotoigi, den e kai fu den. A ini a kotoigi de, yu e puu omen sani, yu e aliki. Ma ai verklaar tegen a cliënt fi i. Ma i mu sidon aliki fu man naki en terug. Dus ná ala sani te i feyanti taki, da na ogii. Ná ala sani, ná ala wetiman, ná ala sama di e haa anga yu, e lolo anga yu, den lobi yu. Wan sama di lobi yu, altijd o soi, o lever kritiek gi i taki, a sani ya i nái du en bun. A no kan de nomo taki altijd na soso bun sani yu e du. Efu yu abi wan sama, yu abi wan adviseur fi i, ne a nái taigi i san i du fowtu, yaki en gwe tide tide. Wan man be taigi mi taki, saide yu ái mokisi anga somen man? Mi, fa mi de ya, mi nái go suku. A sama kon a mi, anga dati mi e du gi. Mi e taki ete, mi be go holi wan lezing gi MPS a Maawina. Ná mi kon a MPS, a MPS kai mi. Ma son leisi, wan moi uman e de a wan kondee, den nái suku en. Ma solanga wan taa manengee e kon suku a uman, yu ati e boon. A now yu o si a waarde fu a uman de. A now yu e si a moi fu a uman de. Ma di yu anga en be e daai e lontu, a soseefi a de a man. A man e de ape, u e si enke wisiwasi sani, u e si enke soso sani. Te wan taa uman kon teke en, te a uman de e seeka en, a now u o bali taki mi Gadu, a uman ya kon puu man a u ana, na wisiwasi u wisiwasi. U á be e si. U ái denki pasa pe u nosu langa. U ái denki pasa. U ái si pasa pe u nosu langa. Nee. Mi mma be taigi mi, wan leisi baa Beke e kon, ne en e gi toli. Ne a taki te i go a dansi, a uman di dansi sidon, ai dansi a bangi, a dansi te a weli a go sidon, ai dansi a bangi. Na sabi dansi uman. Ma wan uman di i go, solanga sensi a dansi bigin, sensi a poku bigin, a á opo go a ganda, ma ai dansi a bangi, ye, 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 meke a sabi dansi. Efu ná siki a siki ne en futu, efu ná dansi a dansi te a weli, ne ai meke en sani na a bangi de, a á sabi dansi, yu á mu go teke en. En a taigi mi tu taki, mi mma be paata awasa uman, masini futu den be e kai. A taki te i paata tyaw, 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 te yu opo. Den bali gi i. I paata baka tyaw, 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 te yu opo. Den bali gi i. I paata baka tyaw, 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 te yu opo, den bali gi i. Yu á mu go a ganda moo. I ná a taa nyun dansi e dansi de. Na den seefi haw dansi yu o dansi, a den seefi haw futu yu o puu. Sama o dyalu, sama den o fuka fi yu. Den o gwe bali gi yu, ma ná bali den e bali gi yu, a leti enke fa a sani fu a dda. Di u be denki na a doo, ai pee di a be e nyan nyan nyan. Na taa sani den be e si e bali. A bali di den o bali gi yu, na di na den seefi futu yu e puu. Ma ná poolo den e poolo anga yu moo. Bendi yu opo, bendi yu opo, bendi yu opo, ná go moo. Go sidon, dansi uman. Alikiman, busikondee pikin, mi wani taki anga u tide. Den gaansama fu wi tyai u lon. Somen wan fu wi e profiteri, e fende wini fu a doti moo taawan. E fende wini fu a busi moo taawan. Dyalusu á de a ini. Ná wan dyalusu no de a ini. Fa mi baala a man de ya, ná dyalusu anga no wan fu u. A wani mi wani u abi en bun. Ma meke u denki useefi. Taki te wan taa sama e taki wan sani, efu yu ái fusutan en, aliki, ma á kosi useefi. Á kosi useefi a Facebook. A don redeneren di u e redeneren anga taawan. Ala sama, a grondrechten sani, u tyai en gwe a ini politiek. U tyai en gwe a ini politiek, en u tyai en go a ini politiek, na politiek yu o pee anga, a politiek o kon miti wi. U tyai en fu go kosi useefi. Di den gaansama fu u be lon, den á be lon fika taa sani gi wi. Na a busi den be fika gi wi. Den bun yeepi fika gi wi. Omen deesi de a ini a busi. Terwijl u e daai ya, Signal Kow, den e druk doo teke omen miliyun. Mi anga yu á fende. Mi anga yu no fende a omen miliyun fadon de di u á sabi. Da wi enke busikondee sama, da u e ligei, u e kosi. Bika efu na Zuckerberg, fa den e kai a man, u á fende Facebook gi. Te busikondee go a ini wan sani, da den e poli en. I mu luku, son leisi busikondee e bow osu, e bow appartement e yuu. Den nái, te den e yuu appartement fu den sama de, den nái pai den. Yu e go yuu wan sama sani, ma te a mu kon teke a moni a ini a yuu, fi yu á luku, yu e poti sani ogii na a moni gi en. Ma du fa yu o yuu, yu e pai. U á wani u kon useefi kon a fesi. U á wani taki a busikondee sama de abi wan sani. San na a problem fu wi? San na u problem? A soseefi. Te wan sama e taki, meke u á si en enke politiki. Meke u á kosi, bika nownow u á e taki moo na politiki. Ma a politiki di yu e politiki de, efu i ná abi a donman de nodig, i ná en steun i abi nodig. Den di e ligei anga yu de, e lon anga yu, ne yu na a bon, na a sii den e kon nyan. Te i ná abi sii moo, da den o fee gwe. Te i abi nyan fika uwii, da foo meke nesi a den uwii ondoo. Te uwii á de moo, den o fee gwe. Ma na a lutu ne e holi a bon. Na a lutu e holi a bon. Te a lon lutu sani, a bunduka bun kai. Na den dati na i mati. Ma a uwii anga den taawan, den de foo di e kon nyan, di e meke nesi nyanyan, a kon den e kon nyan fu den gwe. Yu di e dini, sabi taki i no mu dini i fi i wawan. Den sama di e dini, den nái denki den wawan. Den nái denki den wawan, den e denki wi. Den di e dini e denki wi. Saide? Omdat na a afspraak ya u be meke anga useefi. Pardon. Bika te u denki a ini wi, da na dape a kon fu fesi busikondee de. Te u denki a ini wi, da na dape a fii fu busikondee de. Te u denki a ini wi, da na ape a kaakiti fu busikondee de. Bika wi ne en na u taanga. Wi ne en na u taanga, u ne en na u taanga. Den sama di e dini, ná denki a i wawan. Denki busikondee, denki kon miti wi. Dini. Robi Amain anga en programa Wiki. Efu Gadu gi wi en, taa wiki u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.